Malum ni i sobuton. Oh, ai lape ibere nakin. Manakin. Ah, on langsung bibi sun ma non. Langsung saja bere dong, kila. Iya. Di saatnya. Na biasa lagi. Mana malum? Ya, malum ma ganup na milas na mohop i tonga-tonga ni hita keluarga. Terlebih na laho masuk ma bani acara adat on, sehat hita haganupan. Nah, iya. Jalo hita haganupan. Sadihon ma makela na boru. Na malum. Ase malum ma ganup na milas na mohop, bai acara mangadati boruta sadarion. Ase sehat-sehat hita haganupan. Sonai homa iterang-terangi Tuhan pingkiranta haganupan, ase dear mardalan tugas na torsa. Iya. Langsung ma tuhan i dekke. Tuhan i dekke, hatana, ase martuah hita, ipasu-pasu Tuhan. Ajok hujanan pamasu-masuon, tarupa dong nakinan. Tondong siam, pagar, mana marsanina. Adong ma homa tuhan i dekketa. Ase ipasu-pasu Tuhan hita haganup. Sehat-sehat, dapot pansarian. Jenges pansarianta homa hu lobei ni ari, sonai homa bai panorang sadarion. Iya. Di peniku arki. Nini do tondong pagar, parana mana jo. Ate family, jadi dear parana kai. Oh. Homa makela, hata tuhan i dekketa, sehat-sehat hita bai panorang sadarion, ipasu-pasu Tuhan. Bere sidea ma. On hubani tondong. Hape akanna si jabu ma. Ima goranta ganup tulang. Tondong pagar, tondong na marsanina, tondong ni anak. Ya. Wape taka pejon. Homa homa hubani tondong nami. Ase dear-dear horjanta sadarion ipasu-pasu Tuhan. Nah, batongon. Batongon. Jadi langsung ma, domma pas panganan. Mama, ayo roh ho. Ayo rasa. Ibani haganupan. Halani domma waktuna sarapan hita, tapi hubani tondong si jabu, alo ho, Simarmata, Sidauruk, do Sidauruk. Uhur nami tulang do tondong ni anak, bani panorang on ma hita marurung mangan, sarapan hajunta na marsahabat tuon, atap adong hita na sihol pamalas uhurta, marhitei on ni, uning-uningan, i aula. Amen uhur nami. Jadi hubani hita, tarlobih hubani boru, ate pe pariban ati. Ibagi ma kotak panganan, sekalian ma roh nasiam hujon. Ma laksanahon.